Yes, amito poi ni judi tena mani sama tiko bini Kumam Television, mana bida tini me paco, Agera, Voice of Teso, Dokolo FM, NBS, right? Jo atot sana maro ngena, andi dio kena ni mo dong bejo. Yes, judi Kumam tena para tini mo daru ya kan beto beto. Yes, ya bala i esawa kan kede daka tomo. Yes, amito poi ni judi tena anak mana sama tiko bini Kumam Television. Ia yom sana, rom dedede, ya sana, yom ino kibe, kita kan Kumam Television. Ia yom sana kai tur ne no well me cooperation me ya tingi kakan. Anyuto bala be tin do kan nga tie i boda boda stage mo. Kaka me ngo ti do kun iniang ber bala be kop moro be timere ne wa, makere kede kop kom. Ayo wa moro timere kop bore, kuna moro tie kan. Amena do ka tin inen nga tie kan amane. Atie kan kede ia adongo dongo sana, alanya kede mo tot sana, ya me kere na yo. Yes, amito be imedena mede kede sharing link me Kumam Television karacel kede subscribing, omio ni jo apat da kono subscribing, kede subscribing. So ia yom pinyo di koma tie nga tin atie kede ejakait acel kan. Bala nan ebedo ejakait acel, do tie bala kede mwakini ot kanyare wie lia nya, ero tuno mwakini ot adek no, nan da ede eri yomo nyinge. Ya, ni ako moro ba tier obed paka nan ede eko yomo nyinge. Yes, so mino koide. Ango apwoyo kamakan. Ango en amo oluongo be Atwaru Emmanuel. Awok i adul me Akoboi. I kare go di pwodi ango atie awobe kong ako geo nyono piki. So ango na abino i studio kan, abino do kwano luggage na, amito be adok paco. Atie kodo nyono boda boda i epone opore. Aneno be tic na do me ayaro tiyo i otubo kan bala boda boda lika tie. Amito be adok do paco, wek do aot abed kede ikwae. Yes, Mister Atwaru, amito koini sana, Kumam Television. Acalo bala kede me iyamo kede be itie kwano, kone medo benyo, in itie ya i boda boda stage kan. Oriamariama, arabo une tiunu kede limit i stage kan ame nyuto bala be mwaka calo man, miero ikao mwaka no miero iyai iwek nyono boda? Likame oterio ariamariama. So do bala wan iboda boda wan obedo piny di oko neno be, ka do in musei ame ituno mwakini 65, wangi do udo lika neno do, bobo customer da lwori, udo li itie bedo di komi cil. Ia neno bala koto do cal me bedo kede ikwae. En audo tie, en omio ango ayamo be amito do mia luggage di pwodi likame obedo i meeting me neno be ango aot pa. Ame geno me in icako nyono boda, in icako nyono boda ge mwaka mene? Ageo nyono boda i mwaka me 2003. Cak i geno me 2003. Anyuto ni kare no maro bedo pi kare me jo akonyo ki bino kede kan, de eyamo kede pi kare ni etie nyono boda. So amito bedo niang kom ejakait ni pien eko yamo be etie do requesting jo wote i kan, ame etie kede kwac moro atidi kibut jo wote wek otingo kede lek mo. Ekwao do be etiek tom jame mege, edok do paka paco. Jo ame tie neno television, anyuto bala be ejakait ni ituno do neno ngat amoro de ko kwana ba mito nyomo nyari, wo de ko niang ber ba de ko niang be dako no bedo dako mene, ko ne be dako asoro ko dako asoro. Anyuto be geno i 2003 paka nan i esawa ni 2022, i dwe me 10 na do otwero maramara bedo i 2023. Jo atie neno kom television, anyuto bala be geno i kare me ejakait ocako be dije me ko dije paka tuno nan i esawa ni, ejakait tie kede gi moro mene eko udo. Itie ni en omio eko ye yo, eko ye. So Mister John. Atie. Ango na li aromo niang be geno i mwaka me icako nyono boda ge 2003, paka nan i esawa 2022 me tomon. Water we ka je, water we ka je, in tin iko ya jame ko expire ni ko? Nyono boda ni ko, ko pa ni pa. Anyuto bala me geri mo ni ceko me nyono boda ni. Ud nyo in iudo i boda? Ateteni di ango atie yamo, kare me ango ageo bino nyono boda, ango udo igoen da lika tie abeco ame udo pas mako. Mare udo abuto i ot lum, yo no udo lola. Do ako neno be acane, ako cungo gero tun abati tie. I kare go da acako da le. Congratulations, congratulations. Yes, yes, yes. Asa jo atie neno kom television, ia yom sana pi winyo kine sana ni sa be calo man bedo boda acel. Jo to me boda boda, jo maro kobo be boda boda romo nyono boda more than even 30 years or 40 years there. Do li ko udo bala me etwero ko kare arabo ni paco, arabo etwero gero moro aber, arabo etwero gero paka ne ko moro ame ber. Do ango tin abedo tin kede winyo moro adwong likame. Ia yom sana, mia ata mora bala be, omio na lika ni tie yamo na be eko une kume ngo na ne esane pas mako. Anyuto be gi nga pe koti, kama pe koti, ekoti bedo smart kom sana. Ia yom sana, ia yom sana me winyo kom, ene yamo be, ene yamo be. Nyono ni okato. Ame iga ber na i esawa ni, ki ber na nyono boda, ino kene kene. Udo ingolo yam i doga, awaco be, kare go da, udo lika angeo epone ame omato kede cak. Do nan, nyono boda okomia ako twero udo tondiang, nan i esawa ni amato cak i esawa opore, idwe da do, cak amo obuko go, ibango kede kwon odiko i esawa opore. Yes, amano bedo adugi na ber sana me timo tic atek. Ene yamo be ene cako. Da bura imba, kadi te da bura. Bura sana. Bura sana be ejakait cako nyono boda de ni to na siri. Paka tuno nan i esawa ni, ejakait ni ko bedo na sana. Niang mere, abati mere, atie geno, in icako nyono boda di udo ikonyomere ko, ko nyo? I kare me udo anyono kede boda, udo atie kede dako acel. So, ibobo nyono boda okomia audo dako me namba are. Imito yamo na be nan i esawa ni itie kede mon adi, adek arabo? Tie i esawa ayamo kede ni, ango abedo icuo atie kede mon are. Do nan i kom mon are go, ngai do me in imaro lo ngai? Amaro mon go dedede, do apire tek sana en dako adwong. Do nan odako atidi di kara pire tek sana bedo dako atidi, nyo omio dako atidi li iyaro ma? Tek to dako. Dako atidi gi omio li ayaro maro itek, pi lika engeo secret na me wan ogeo i kare me ango ageo nyomo kede dako adwong. Imito yamo na be nyo, dako adwong no ituo kede peka, arabo li ituo kede peka? Ngat atie i radio, dako adwong udo atwe peka. Enyo, udo. Udo ko kelo mistake ko paka do nan i esawa. Gi omio audo dako me namba are, i kare me anyono kede boda, inyono boda ka itie bielo dano, dano bedo di tutu mo tunere i tuti. Ayam ne jo atie neno kom television, ia yom sana, ia yom sana, ia yom sana. Iko uje pet jalon. Ayam be jo atie neno wala yo jino yo di kome cala tin mana be sama. Yo garang aja ni ba, kore pe jolo no. I esawa mi yem yem sana, ati udo kuri pe ala be jatene jo mo na pat a tere ni wa kan. Ira udo peda ati dulu ni di kan no sana, jame tie winya kede jame. Antara be do pe jolo. Ya kan no mi ya ini, udo dulu akoyo sana. Ajo na lem ne kati. Abu ya bo jesa kwene. Ajo na kati.